Hadi. Как тебя зовут, dedim. Ne soy senin adın? Piron. Benim. Benim adım Hadi. Unuttun, adını mı unuttun? Ты забыл своё имя? Hadi, Piron. Beni. Ha? Piron, Piron Jenya. Jenya Piron, Jenya, gözäl Jenya, bravo, Jenya. Bravo, Jenya. Aferin sana, Jenya. Şimdi bakalım, kim taa var bizdä. Hadi, Katya, sölä, tanıt kendini. Женя, Женя, слушай, Женя. Bän Yenioglu Katya. Yaşêêrım Çok Maydan küüyündä. Üürenerim ikinci klasta. Bravo, Katya. Aferin sana, Katya. Şimdi Maryanaya laf verelim. Bän Maryana, bän Haydar küüyündä yaşêêrım. Sana bravo. Sora Vikaya bakalım, Bihol. Benim adım Vika. Bän yaşêêrım Avdarma küüyündä. Bravo, Vika, bravo. Sora kim var bizdä? Katya dedi. Kim var taa? Yuliya, Nastya. Nastyayı sesleyelim. Nastya. Neredä Nastya? Marina girdi. Dinka girdi. Sora kim kendini tanıtmaa isteer? Jenyayı sesledik, Maryanayı sesledik, Viktoriyayı sesledik, Katüşkayı da işittik. Taa kim isteer demää seläm bizä? Hadi. O zaman Ana Dilim, taa doorusu Tatlı Dil grupasına tekrar hoş geldiniz, uşaklar. Bän tutêrım aklımda, ani geçän kerä biz verdik sizä ev işi. Ne verdik sizä, ne dedik, uşaklar, ne lääzım yapalım? Boyayalım. Boyayalım, resim yapalım, ölä mi? Kırçık. Annatma. Annatma. Hadi bakalım, kim isteer? Ve Nastya da geldi. Kim isteer annatmaa kendi hayvancıı için, sevdii hayvancıı için kim isteer annatmaa? Seläm, bän isteerim annatmaa. Aha, islää. İlkin o zaman Galina üürediciyä laf verelim. Sora verecez uşaklara da. Hadi. Seläm, dostlar. Benim adım Galina İlinçna. Bän işleerim uşak başçasında. Oy, ya durun azıcık. Kimsey benim paçamdan tutêr burada. Aha. Kimsey tutêr benim paçamdan. Ya sesleyin bir bilmeycä. Bakalım, tanıyacez mı? Erkendän o pek kalkêr, önündä küpä sarkêr. Tüülär kırmızı hem boz, kukuriku baarêr kim? Horoz. Horoz. Pi, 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 geler o bizä. Zaman hayır olsun, dostlar. Zaman hayır olsun. Benim adım Petuş Horoz. Sizin ne adınız? Ya söleyin. Maryana. Katya. Taa söleyin. Jenya. Benim adım Nastya. Taa da gözäl uşaklar burada toplanmış bu avşam. Bän isteerim birazcık annatmaa kendim için. Sesleceniz mi? Sesleyecez. Bän, horoz, baarêrım kukuriku sabaalän. Uyandırêrım hepsicini. Hiç biri kalmasın ney uşak başçasından, ney okuldan, bireerdän. Kalksınnar büüklär, hayvannarı doyursunnar, işleri yapsınnar, bensiz işlär olmêêr. Bän büük. Yapamazsın, yok. Var. Yarısı. İş yapêrım. Benim tüülerim var uzun, var kısa. Bendä var kukuriga. Bendä var. Taa ne var bendä? Söleyin. Kim söleyecek? Kuyruk, dooru. Taa ne var? Kanat. Kanat. Ya da bilä onu taa. Ya bakın, bendä ne var taa? Uzun bacak. Oo, bravo, bravo, bravo. Taa bunun Kukuriga. Kukuriga. Bravo, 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 bravo. Pek islää. Siz dä isteersiniz bana annatmaa bir şey? İsteeriz. Ya kim annadacek şindi? Bän seçecäm. Çekettir. Kim o bän? Nastya. Nastya. Çekederiz Nastyadan. Bravo, Nastenka. Davay, çeket. Bän, bän правильно добил медаль, kablettim. Bir dä kiyat. Oo, bravo, bravo. Hepsi uuraşamadılar. Bravo, bravo. Bendä dä bir resim, bendä bir resim, bir kedi resimnedim. Kedi mi? Gel göster onu görelim. Hani göster kedini. Hadi annat şindi. Annat şindi. Annadacan mı kedicik için? Benim kedim tekir. Ne soyadı kediciin? Kediciin adı Koşka. Можешь сюда тоже идти. Тоже можешь здесь сидеть. Нет. Ne soyadı kediciin? Murka. Benim adım kedi Mimi. Mimi, aha. Taa ne söleyecän kedicik için? Kuyruk. Süt içmää beener. Süt içmää beener. Oo, islää. Taa? Давайте вместе смотрите. Hadi. Kuyrucaa kırmı, biyaz mı? Osa kara mı kuyrucaa? Tekir. Aa, tekir. Ne gözäl, ne gözäl. Pek gözäl. Şindi kim isteer annatmaa? Çok saa ol, Nastya. Saa ol, Nastya. Bravo, bravo, bravo. Şindi kim isteer annatmaa? Bän. Hadi, Mariana. Понятно. Не знаю. Мама, помоги. Hadi, Mariana. Bän seni görmeerim, Mariana. Aha, şindi gördüm. Hadi, Mariana. Annat. Bu langa. Hadi. Ayıcık. Все. Я поняла секрет. Aha. Sora? Pek gözäl, pek gözäl resimnemişin. Onnar yaşêêr kafestää. Aa, kafestää yaşêêrlar. Uşaklar, bilersiniz mi, ne o kafes? А почему ты не хочешь Kafes, kafes ne o, bilersiniz mi? Kletka, ölä? Kafes. Dooru. Kletka, dooru, Mariana. Aha, sora? Ne iyer onnar? Ne beener onnar imää? Onnar iyer morkva, grano. Emcäz, iyerlär. Pek islää, granula emcäz, iyerlär. O, ne kadar islää. Otçaaz da onnar beenerlär alelä. Yazın imää otçaaz. Beenerlär. Dooru, Mariana. Pek gözäl, pek gözäl. Horuşçuk ta beendi. Bak, ne kadar horuşçuk şen bakêr. Bölä kanatçıklarını yapêr. Bravo, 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 Mariana. Pek seviner horuşçuk, pek beendi. Bravo. Nastya da pek gözäl annattı. Mariana da pek gözäl annattı. Sora kim isteer? Sora kim isteer annatmaa? Sora kim isteer annatmaa? Hadi. Hadi, Jenya. Ya annadacan, Jenya? Jenya, annadacan mı? Jenya, var mı? Sän dä yaptın mı resim? Jenya büün sesleer bizi. Yavaş-yavaş Jenya da çekedecek lafetmää. Hadi başka, taa kim isteer? Dinka, sän isteersin mi lafetmää, annatmaa bir hayvancık için? Marina? Marina, sän isteersin mi? Kim taa isteer annatmaa? Kim taa isteer annatmaa? Katüşka? Bän. Hadi annat, Katya. Hadi, bekleeriz seni. Bendä var üç kedi. Bir büük, iki dä küçük. Aha. O büük kedi, o onun mamuları. Aha, pek gözäl. Sora? Sora? Onnar. Ne beener onnar imää, Katüşka? Onnar beener sütçäz. Taa? Onnar kara renkli hem biyaz. Aha. Ekmecik iyerlär mi? Ekmecik. İyerlär. Mancacık ta iyerlär, ölä? Katüşka, ya... İmeerlär mi manca? Ne nazlı onnar. Ne nazlı onnar. Manca imeerlär mi? Bizimkilär laana da iyerlär. Tavşan gibi. Zararcık da yapêrlar mı onnar? Zarar. Zararcık yapêrlar. Zarar yapêrlar mı, Katya? Yapêrlar bilerkän. Ama Katya onnara baarmêêr. Sadece deer onnara: akıllı olun, şımarmayın, palaları yırtmayın, masanın üstünä çıkmayın. Ölä mi? Nasıl? Onnar sıçan tutêrlar. Oo, bak ne kadar islää. Onnar pek beenerlär sıçancık. Ölä mi? Başka? Veronika, ne demää isteer bizä Veronika? Veronika. Ama var kedi, hayvan, ani tutmêêr sıçan. Var. Var ölä. Oo, ay, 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 bizdä dä var ölä. Haylaz, haylaz kedi bizdä dä var. Of, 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 of. Bu haylaz kedi. Of. Taa kim isteer annatmaa hayvancıı için? Viktoriya, annatmaa isteersin mi, Vika? Bizdä dä yok hayvan, genç biz eni evä, ama bizä gelerlär kedilär. Biz onnarı doyurêrız. Onnar pek büük hem gözäl. Bravo, bravo sana, Viktoriya, bravo sana, aferin sana. Çok gözäl annattın. Taa kim isteer? Bak, horoşçuk da var mı musaafir? Horoşçuk pek beendi. Horoşçuk da geler mi sizä? Musaafir horoşçuk geler mi? Gelmeer. Gelmeer. Sade aylaz kedilär gelerlär Vikaya, Vika da onnarı doyurêr. Canı acıyêr Vika. Ne yapsın onnar? Gelerlär musaafir. Onnarı lääzım doyurmaa. Bravo, Vika. Taa kim isteer lafetmää, annatmaa? Hadi, Marina. Sän isteersin mi? Marina var, Veronika var. Kim isteer? Veronika? Belki dä uşaan adı. Peki, kimdä var, Veronika? Aha. Kedi. Bizdä var kedi. Veronika, Veronika, sizdä var mı kedi? Var. Ya sölä, o kedinin ne adı? Ya sölä, son Tanüşa söleyecek, Tanüşa hazırlanêr, en sonundan köpek. Marusya. Marusya, Tanüşa, onun rengi o kara mı, biyaz mı? Kim? Kara. Kara. O sıçan tutêr mı, Veronika? Biyaz. Ha, kara hem biyaz. O sıçan tutêr mı, Veronika? O zaman o şeremet, ölä mi? Bravo, sizin kediyä, ona bir şey isteyecez. Bravo. Çok. Çok tutêr, oho, islää kedi. Şeremet kedi o, şeremet. Neredä tutêr, neredä tutêr o sıçannarı, gördün mü? Ay, evdä tutêr. Evdä tutêr. Olmalı, neredä durêr buğdaylar, buğdaylar neredä durêr, oradan tutêr olmalı onnarı. Damda. Damda. Damda tutêr. O, pek islää, pek islää. Bravo, bravo, Veronika. Sora kim taa isteer annatmaa hayvancık için? Ya Tanuşa, ne annat, Tanuşa? Tanuşa, ya sän annat, sizdä var, bän bilerim, sän annadêrsın köpek için, ya annat bizä sizin köpeklär için. Benim köpek. Ya annat. Hadi. Ha, Tanuşa, sesleeriz. Kedi mi osa köpek mi? Kimi sän taa pek beenersin, hayvancıı? Ha, Tanü. Koş, koş kameranı, Tanuşa, sizi işitmeeriz. Şindi bir minut. Hadi. Hadi, hadi, Tanya. Bendä var köpek, o benizdä turuncu. Oo, bravo. Turuncu benizdä. O kaçêr dışarda. O beener imää balık. Oo, nasıl, kedi? Köpek mi bu, osa kedi mi? Köpek, köpek. Köpek. Oo, balık beener, ne kadar islää. Köpek düüşer kediylän. Oo. Dedin mi onnara, düüşmää olmaz? Benim köpek taa pek beener kaçmaa dışarda hem dä dalamaa. O dalêr hepsini. Oy, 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 oy. Bän korkarım o zaman, sizin maaleyä bän gitmeyecäm o zaman. Sizin köpek beni dalarsa, ne yaparız biz? Ya köpää sän? Kızgın köpek bu. Benim köpek. Benim köpeem, dooru, Tanuşka. Benim köpeem, benim köpeem. Horozçuk, sän beendin mi? Sän korkmaycan mı köpektän? Bravo. Sölä köpeenä, korusun seni. Seslesin, korusun. Köpek adı Ceka. Köpeen adı Ceka. Aha, adı da pek gözälmiş, Ceka. Bravo, bravo. Bravo. Sora kim isteer? Sora kim isteer annatmaa? Bän isteerim. Hadi. Benim adım Kristina. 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 Bendä var küçük palicik. Gözäl. O beyaz. Gözäl. Onun adı Ceki. Onun adı Ceki. Vay, bu da Ceki. Sizin sokak, sizin küüdä hepsi Ceki mi köpeklär? Ne kadar islää. Sora? Taa onda var. Onun var. Onun var iki Kulacıı. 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 İki kulacıı var, islää, sora? O pek gözäl. Bravo, bravo. Pek gözäl annattın. Taa bir kerä adını sölesänä. Cekinin adı. Senin adın ne, soy? Taa bir kerä. Benim adım Kristina. Benim adım Kristina. Taa bir kerä. Benim adım Kristina. Benim adım Kristina. Bravo, Kristina. Pek gözäl annattın. Bravo sana. Horoşçuk da pek beendi. Mariana ne isteer sölemää? Kim to annatma? Hadi annat, Mariana. Bizdä var iki pali. Bir turuncu, bir dä kara. Karanın adı Zara. O pek çok iyer. Hem dä var Toma. Zara pek çok iyer, Zara doymêêr, ha? Çok salêêr. Heh, biri çok iyer, öbürü dä çok salêêr. Ya sän bunnara bak. Ya sän bak bu köpeklerä. Zaraylan Toma. O, ne kadar islää. Taa kim isteer lafetmää, annatmaa? Köpecik için, palicik için kimin var hayvancıı evdä? Kuşçaazı beki var. Bizim aramızda Sevinnän Arif ta var. Sevin, Arif, selam. Sevinnän Arif var bizim aramızda, bakın. Moskvada saklêêrlar. Vay, vay, vay. Bakın, Horoşçuk sizä gelmiş. Bakın, Arif. Horoşçuk. Arif, sän buradaymısın? Arif burada, Sevin burada. İki gözäl kızkardaşçık, kardaşçık var burada. Arif, sizdä hayvancık var mı evdä? Kuşçaaz, bän bilmeerim, taa kaplumbaacık, neceniz var mı bir şey? Kimsä yok. Yok, hiçbiri yok. Ama senin pek gözäl kızkardaşçıın var. Annatsana bana kızkardaşçıın için, Arif. Ayı var. Ne var? Ne var? Sevin. Sölä genä, kızım. Hayvancık var. Oyuncak var mı? Oyuncak var. Aa, göster oyuncaanı. Göster hele. Top var. Pek gözäl. Ya göster oyuncaanı. Aa, Sevin. Vay, Arif Sevini pek sever. Bravo Arifä, bravo. Var nicä, bän söleyecäm benim kedi için. Durun Sevin, dur, ha. Vadim burada, Vadim, beklä birazcık. Sevin annatsın ayıcık için. Hadi Sevin, annat. Sevin en küçücük aramızda, en küçücük Sevin. Hadi Sevin, annat. Oy, ne kadar gözäl. Bilmeerim. Ayıcıklan necez? Bu ayıcıı kim? Anne. Pek gözäl. Ayıcıklan ne? Kim sana baaşladı ayıcıı? Benim. Sen Şenol mu başladı? Otur, Rus, oynama. Pek gözäl. Aa, Sevinin oyuncakları pek gözäl, pek gözäl. Bravo sizä, uşaklar, bravo. Taa kim isteer annatmaa? Var nicä. Var nicä. Bizdä taa yaşêêr popugay. Onun adı Poli. O eşil hem dä sarı renktä. O pek gözäl çalêr, çalêr türkü. Bravo, Viktoriya, bravo sana. Ne kadar gözäl lafedersin. Var nicä, bän gösterecäm benim kedim için. Annat kedin için. Benim kedim adı Aşa. O pek beener zarar yapmaa. Ay, ay, ay. O pek beener imää, kiyat yırtmaa, kalemnän oynamaa. Pek gözäl, pek gözäl kedicik o. O çok renkli. Aha. Pek renkli. Oy, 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 ne kadar gözäl, ne kadar gözäl kedicik o. Bravo sizä. Bakın, Jenyanın da kedisi var. Jenyanın da kedisi var, ölä? Kedi? Kedi. Kedi, miau, kedi kaçtı. Ölä mi, Jenya? Sora kim taa isteer annatmaa? Uşaklar, bir masal annadayım mı sizä? İsteersiniz mi? Veronika, Veronika neysä annatmaa isteer. Hadi sölä, Veronika, da sora bän masal annadayım sizä. Hadi. Bendä var iki köpek. Benim var iki köpeciğim. Bak, üüredicilär bundan sora sizi dooru üüredeceklär. Benim var iki köpeciğim. Hadi sora. O bir köpek. Gözäl. O çok iyer. Oy, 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 oy. Çok iyer, aha. İmuna kurê bizä. Uşaklar, 10 minuttan sora masalımız, urogumuz bitecek. Hadi bir masal okuyayım sizä. Sesleersiniz mi? İsteerim. Görersiniz mi ekranı? İsteerim. Ekranı görersiniz mi? Horoşçuk, sän dä seslä, Horoşçuk. Sesleerim. Hadi seslä. Adı Tık-Tık hanım, Azerbaycan masalı. Bakın, bu böcecik, görersiniz mi? Bu böcecik için. Bakalım. Sesleyin, ama şindi kapatın isteerseniz mikrofonnarınızı. Hepsi kapatsın mikrofonu da seslesin. Hadi kapayın mikrofonnarı da sesleeriz. Uşaklar, gelin, toplanın. Söleyecäm sizä bir iş. Yalnız kalan bir böcek yalnızlaa pek-pek bıkmış. Çiçek yapraklarından ustacık yaptı, şık-şık. Bir fidancıın kabından çarıcak yaptı, tık-tık. Dufiledi başını, boyadı göz-kaşını, donandı, yavaş-yavaş yola çıktı kızkardaş. Çölü-çimeni gezer, arêr kendinä yoldaş. Gördünüz mü Tık-Tık hanımı? Çıktı bayır üstünä. Bir çoban koyun güder. Dedi: "Hey, kara böcek, nereyi gidersin bölä?" Böcek nazlı çevirdi kara boncuk başını, baktı-baktı çobana, oynattı göz-kaşını, dedi: "Hey, hey, çoban, ne deersin? Kendini bil. Ne deersin, kendini bil. Bak gör, bän kimim? Gözlerini islää sil." Çoban dedi: "Oy, baaşla, geldim tatlı sesinä. Tık-Tık hanım, de bana, nereyi gidersin bölä?" Tık-Tık hanım çevirdi kara boncuk başını, baktı, baktı çobana, oynattı göz-kaşını, dedi: "Ey, ey çoban, yaşamak pek kısadır. Buralarda yalnızım, bana yoldaş lääzım." Çoban dedi: "Kızkardaş, buralarda bulunmaz benim gibi bir yoldaş. Burada kal, dost gibi, senin olurum bakan. Sän yanımda olmasan, sensiz imem bir buka. Sensiz imem bir buka." "Pek islää, annaşalım. Üfkelendirsem seni, neylän urursun beni?" Çoban kaptı çomaanı, dedi: "Bununnan bir bak." Tık-Tık hanım korkudan oradan tüüdü kaçarak. Çomak, bilersiniz, uşaklar, çomak sopaya deeriz, ölä mi? Şindi bakalım, ne olmuş ötää dooru. Kiminnän karşı gelmiş bakalım bizim Tık-Tık hanımımız. Gitti, gitti, bu kerä tilkiyä o rastladı. Tilki dedi: "Hey, böcek, nereyi gidersin tek? Gelin gibi donaklı, yolun uzak olmalı. Annat bana, gözelim, annat, biz dä bilelim." Tık-Tık hanım çevirdi kara boncuk başını, baktı, baktı tilkiyä, oynattı göz-kaşını, dedi: "Ey, ey, tilki, ne deersin, kendini bil. Bak gör, bän kimim, gözlerini islää sil. Bana bu uvalarda Tık-Tık hanım deyerlär." "Oy, hanım, afet, tanımadım. Aazım, dilim kurusun." Eteciini salladı, oynattı bacacıını. "Hanım, afet sän beni, biraz küstürdüm seni", tilki deer bunnarı. "Ay, Tık-Tık, şık-şık hanım, nereyi gidersin bölä? Sän bu tilki Lelunu fikirli brakma, sölä." Tık-Tık hanım çevirdi kara boncuk başını, baktı, baktı tilkiyä, oynattı göz-kaşını, dedi: "Ömür kısadır, bu erlerdä yalnızım, bana dost lääzımdır. Dostsuzum, kardaşsızım." "Gözäl sesli kızkardaş, bu erlerdä bulunmaz benim gibi bir yoldaş." "İslää, sölä bana, üfkelendirsem seni, neylän urursun beni?" Demiş böcek, diil mi, kız uşaklar? Demiş böcek tilkiyä. Tilki dedi: "Ezerim, çiinerim seni, tükürüp silerim seni." Bu sözdän Tık-Tık hanım titsilendi, pek korktu. Tez oradan tüüdü, kaçtı. Gider Tık-Tık hanım yoldan, yaklaştı ona sıçan. Yaklaştı ona sıçan. Çömeldi karşısında, kulacıklarını kastı, pek tatlı gülümsedi, ona bölä söledi. Ona bölä söledi. Bakalım, ne söledi? "Uzun saçlı telli hanım, uzun boylu gözäl hanım, sarınmışın altın telä, nereyi gidersin bölä?" Bu söz ona hoş geldi. Uşaklar, yapmayın, yazmayın. Bu söz ona hoş geldi. Araladı duanı, dooruttu fistanını, oynattı bacacıını, Tık-Tık hanım çevirdi kara boncuk başını, baktı, baktı sıçana, oynattı göz-kaşını, dedi: "Ehey, sıçan bey, yaşamak kısadır. Bu erlerdä yalnızım, bana dost lääzımdır. Dostsuzum, kardaşsızım." Sıçan dedi: "Kızkardaş, bu erlerdä bulunmaz gene benim gibi bir yoldaş." Sora ne olmuş bakalım? "İslää, sölä bana, üfkelendirsem seni, neylän urursun beni?" Demiş. "Kuyrucaamı bükerim, incecik kaşlarına rastık boya çekerim." "İslää, kayılım bän." Tutundular kol-kola, çıktılar uzun yola. Geçti haftalar, aylar, sıçanın deliciindä bir ay iyip içtilär. Bir gün bay sıçan dedi: "Hey, Tık-Tık hanım, ey, Tık-Tık, şık-şık hanım, benim gözäl yoldaşım, benim can kızkardaşım, büün han evindä düün var. Gözlemä, bal, kıvırma, gevrek, şeker, tatlı var. Sän dışarı çıkma ha, bän gelenä kadar beklä." Tık-Tık tez kayıl oldu. Sıçan yola koyuldu. Han evinä etişti. Sokuldu. Han evinä etişti. Sokuldu bir köşecä, şekerdän, gözlemedän hırt-hırt girişti kemirmää, uzun bıyıını siler, kendi kenarında da deer. Kendi kendinä dä deer: "Tık-Tık hanım yalnızdır. Onsuz haramdır aşım. Gözlemedän, şekerdän ona götürmää lääzım." Yaramacanı da acelem deer, sıçana da götüreyim, böcää dä. Ve bunun idikleri. Tık-Tık hanım deliktä yalnız kalıp darsıdı. Hem pek susamıştı, alıp başını çıktı. Çıktı yolun üstünä, baktı saaya, baktı sola, da bir çukurda su gördü. Tık-Tık yaklaştı ona. İildi sucaaz o içmää. Birdän kaydı çukura. Gördü ki, artık buulêr. El attı oray-buray. "Hey, dostlar, yardım edin!" İşitmedi sıçan bey. Geçärdilär atlılar, atlılar, kanatlılar. Uşaklar, bizim masalımız bitecek. Taa doorusu bitmedi, yarım kaldı. Ne annadık burada, uşaklar? Böcek kendinä dost ahtarêr. Dost arêr. İlkin kiminnän buluşêr? Çobannan. Çobannan buluşêr. Çoban beenmeer çobanı. Sora gider öteyä dooru dost aramaa. Kiminnän buluşêr sora? Tilki. Bravo, tilkiylän